پروگرام ءَ کھاؤں۔ نوکی ءَ شروع بیا، چلو، 10 سیکنڈ بیگا تھی۔ 60 منٹ۔ آلا شو۔ نی شروع ہے۔ ہاں۔ ڈن نہ لکھنا ماما۔ سیدھی آلا ہے۔ نی شروع بیا نوکی کا۔ اچھا سنگتاں، اے گزارش چیشیں، مئے واچ ٹائم کھسے گھٹ ہیں۔ کلیں سنگت مئے اکاؤنٹ ءَ وزٹ ءَ کھنے، تھرے ویڈیو سنے، تو مئے واچ ٹائم بلاں پورا بی، اور مئے یوٹیوب ءَ سبسکرائب کھنے۔ سنگر مقصود بگڑی ءَ گانا اشی نو شرا ملاں نوخیں نوخیں، تو مزید سنگتاں ما وے گوشگ چاہاں، یکے 19 نومبر بروز بدھ کو انشاءاللہ سکھ دوا پل، عارضی ٹرینک پل ہرگیں ہستیں، آ بنگیں، تو ہرگیں کہ مئے کو سلیمان ءَ نہ دیکھیں سنگتاں، ریکویسٹ ہیں، شرکت کھنے، ملکا کو بنائنے، سنگتاں امداد کھنے۔ باقی انشاءاللہ ما یکے ترتیب بنانو، ڈیلی ٹاپ آ یکے ویڈیو شر ویدا لائیو کھاؤں یوٹیوب نوا۔ ٹھیک ہے؟ ادا شکر، انشاءاللہ لالا سلیم میں پجی کھائے۔ شہر و شہری دشورا ملنا سر کوئی، تو بعض سنگتاں لے ریکویسٹ ہیں کہ واچ ٹائم منی کتری مسئلہ ہے، ویڈیو شیئر کھنے، لائک کھنے، کمنٹ کھنے۔ ام شو امداد در لے ما کامیاب بھی ہوں، چو کوئی کاسٹم بیس بھی ہے سنگت ہاں، چنگا ہے۔ بالکل، ویر گنا سنگت سنگت نے امداد در لیا۔ دا انشاءاللہ ما سنگا رحمت اللہ دوے دیں۔ ہاں، سنگت ہاں، رحمت اللہ سے چنگا دے، بعد سنگت رشتے کو ایٹم نشتا، نوری آباد ہوں۔ نوری آباد بس، ملے یہ نا کہ ایریا ہے۔ یہ شروع ہے، اور میں لسٹ میں یہ شہر و شہری خط کمیں بات۔ افتخار۔ افتخار احمد سگڑا۔ بس۔ تو مرید، انشاءاللہ، مارو یک لائیو کتک انشاءاللہ، ٹائم پاس ضرور کریں۔ ٹائم پاس کریں، ضرور انشاءاللہ۔ باقی یہ تمام اوکے، اللہ حافظ۔ اوکے، کر لیں۔ ہر ذرا چل، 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 لڑ رہا ہے وہاں کیمرہ مین کا۔ بھائی، ما ہر گلا ویڈیو کھاستے ہیں، ما ہر گے موبائل نے کیمرہ، آئی فون نے تو لاکھ لان۔ اوکے جناب، شیئر بھی۔ ہاں۔ تے مردم مدد ہیں اللہ۔ چون بگنی؟ اس کو ہٹائیں یار۔ اے شبینا۔ تھوراں کھگا بیتا، چرونی ایرگیں چکرے بدا کوئی ڈائے بیگی۔ اے دانی تدا۔ سلیم۔ سلیم۔ اتر دو شروع بدا۔ کدو زربانی جرا کھتا تا جن رو بیٹھ۔ کائے؟ ماڑا اس تو واسطہ بھی مدرا والا دے، ماڑا جا برتا دا دیتی نا۔ ہائے۔ مجھے ٹائم پاس کی نیچے لے مرا دیتی۔ مار کے میرا خط میں مر دوں۔ کیا چاہے کر رہا ہے، چیٹی چیٹی بھی ہے، تو ہاں، وتا بھی ہے، دوسری بھی ہے، روز نہ دا۔ ہاں۔ بات کا کتے مرد۔ اچھا، اچھا، ابے گافی چل گئی۔ ہاں، رنو، رنو، دا ہے کتے۔ ہاں، ہاں، مرد نہ مگر اپنا فضلہ ڈنگے۔ ٹائم پاس اچھا بھی۔ یہ تو مانو کیا بات ہے؟ ہاں، وہی رہا ہے۔ او سلیم۔ اے بیا یار۔ لائف اوپن بھی۔ ان کو دے۔ نہیں، ماشی بعد اوپن کرنا جیسے۔